ཡང་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ལ་དྭགས་ས་ན་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་པ་དང་ཏེ་ནེ་ཕི་ལོག་ག་ད་ཀ་ནེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ན་ལ་དྭགས་པ་ང་དང་ད་ཏེ་ནེ་ནང་པ་ང་དང་མུས་ལིམ་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཡོ་བི་ཌི་ཡོ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་དང་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཁུར་ཏེ་ནང་མཇལ་ཏེ་སོང་པ་སང་ད་ཚང་མས་ད་དག་ས་མཁྱེན་བཞིན་པ་ཡིན་ནོག། ཀོ་རོ་ན་བྷའི་རས་ཟེར་ཏེ་ནང་ནད་ཡམས་སོག་པོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་རྒྱ་ནག་ནེ་དར་ཏེ་ད་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཧ་ལམ་ལུང་པ་ ཏེ་ནེ་ད་ 80 90 ཞིག་གི་ནང་མ་ཁྱབ་འཕེལ་སོང་སྟེ་ནང་མི་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཏེའི་ནད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་མི་ལག་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ལ་ནད་པོ་ཟིན་ཚར་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་གི་སྤེ་ར་འང་འདུག། ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་མི་ཤི་རྐྱེན་ནང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ 10,000 ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ནེ་མི་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་ཏོག་ཟེར་ཁན་ནང་འདུག། ཡིན་ནའང་སྤེ་ར་བཟང་པོ་ཞིག་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་དང་ཏེའི་ནད་པོ་རྒྱལ་ཁ་ནང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་བརྒྱ་ཆ་མང་ང་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་རྒྱལ་ཁ་པོ་མང་ང་ཡོད་ཁན་ནི་གནས་ཚུལ་ཞིག་ཡང་གནས་ཚུལ་བཟང་པོའང་འདུག། ད་ཡིན་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ང་དང་ནད་པོ་མ་ཡོང་སང་སྔ་ལ་ང་དང་གྲ་སྒྲིག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ང་དང་མཛད་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ག། སོང་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ལའང་ད་ཏེའི་ནད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ཡོང་ཅེས་སི་མ་འཇིགས་རི་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་གལ་ཅིག་གི་མོལ་ཅེས་ལ་ཏེ་ལ་དྭགས་སི་ནང་སླེབས་པའང་སླེབས་ཚར་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་སྤེ་རའང་ཟེར་འདུག། སོང་པ་སང་ང་དང་ཕི་ལོག་ག་གནས་མཇལ་སྐྱོད་ཁན་ང་དང་རང་ནང་པ་ཡིན་འགྲོ་མུས་ལིམ་ཡིན་ང་དང་རང་ཁོང་ཁྲོ་པ་གུན་ཡིན་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་གང་ལྟར་ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ཕི་ལོག་ག་སྐྱོད་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་མིང་ནང་ད་ནད་གཞི་པོ་ད་ང་དང་ནད་ན་སོང་སྟེ་ད་མ་ལོག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་གི་ཅིག་དང་ཅིག་ལ་བརྒྱུད་དེ་འགོས་ཆ་ནོག་ག། སོང་པ་སང་དཔེར་ན་ད་ཉེ་ཆར་ལྡི་ལི་ལའང་ཏེ་ནེ་མི་གྲངས་ད་ 30 ཐལ་ཞིག་ལ་ཐོབ་ཡོད་པའི་ཏེ་ནེ་གནས་ཚུལ་ཞིག་ཡང་འདུག་ག། སོང་པ་སང་ལྡི་ལི་ཟེར་ན་ང་དང་པ་ཉེ་མོ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ལྡི་ལི་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་མི་གུན་ད་ཞག་དང་ད་ཆེན་འདུག་སྟེ་ནོག་ག། ལྡི་ལི་ཡ་ཡོང་ལ་ཡ་ལོག་སྟེ་ཡོང་ད་ཆེན་ཇིང་ན་འདུག་སྟེ་ནོག་ག། ང་དང་མི་མང་ཆེ་བ་ལ་ད་ལྡི་ལི་ཡ་བཞུགས་ཁན་ནི་མི་གུན་ལ་ཏེ་ནེ་གལ་ཏེ་སེ་ཀ་ནེ་ཡང་ཐོ་རེ་རེ་སྐྱོད་ཁན་ཡོད་འགྲོ། ལྡི་ལི་ཡ་བཞུགས་ཁན་ནང་ཡོད་འགྲོ་པ། སོང་པ་སང་ཏེ་གུན་ལ་ཡིན་ན་ཞུ་ཡིན་བསམ་གི། ད་ལྡི་ལི་ལ་བཞུགས་པའི་རིང་ལ་ཙ་པིག་ཐུགས་གཟབ་གཟབ་མཛད་དེ་བཞུགས་ཅེས་ཧ་ལ་ལེ། ང་དང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་དལ་དོ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་མ་དོ་བྱུང་ན་ད་མ་ནེ་མ་སྐྱོད་ན་ཧ་ལ་ལེ། མི་འཛོམས་ས་གུན་ནི་ནང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་མེ་ཊྲོ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཏེ་གུན་ནི་ནང་མ་ནེ་མ་སྐྱོད་ད་བཞུགས་ཅེས། ཏེ་ན་ནང་བཞིན་གལ་ཏེ་སྐྱིད་ད་མ་ནེ་ལས་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཆ་དགོས་ནང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་མ་ནེ་ཁ་བ་ཀ་བ་མཛད་དེ་ཧ་ལ་ལེ། མཱསྐ་གུན་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཀ་བ་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་ཅིག་དལ་དོ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཕྱག་གུན་ཡང་ནེ་ཡང་འཁྲུ་ཅེས་ཧ་ལ། ལག་པ་ཡང་ནེ་ཡང་འཁྲུ་ཅེས། ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཧེན་ཌ་སེ་ནི་ཊའི་ཛར་ཟེར་ཏེ་ཏེ་གུན་ལག་ལེན་བཅོ་བ་མཛད་ཅེས། ཏེ་གུན་མ་ཁག་ཆེན་ཡིན་འགྲོ་བསམ་འདུག། ཅི་ཟེར་ན་གལ་ཏེ་སྐྱིད་ཏེ་ནད་པོ་ཟིན་ན་ཟིན། ཏེ་ནེ་གལ་ཏེ་ང་དང་ཏེ་བོ་མི་བོ་ལ་དྭགས་ས་ལོག་སྟེ་ཕེབས་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་རང་གི་གཉེན་ཉེ་བོ་གུན་ལ་སྦྱར་ཅེས། རང་གི་ཕྲུ་གུ་གུན་ལ་སྦྱར་ཅེས། ང་དང་ནང་པ་གཅིག་པོ་མན་པ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་མུས་ལིམ་པ་གུན་ལའང་ཞུ་བ་ཡིན། སོང་པ་སང་གནས་སྐོར་ལ་ཕེབས་ཁན་མང་པོ་སྐྱོད་དེ་ནོག། ཏེ་ཡག་སོང་པ་སང་ཏེ་གུན་ནང་ལོག་སེ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཅི་ཞུ་ཅེས་ད་གཟབ་གཟབ་མཛད་ཅེས་ཟེར་ཧ་ལ་ལེ། ཙ་པིག་ཞིག་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དེ་རང་ནད་པོ་འདུག་ག་མི་རུག། ང་དང་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་ཞུ་བ་ཡིན། ཏེ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་རང་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་སྤྱིར་ཏེ་ནེ་ཅིག་ལ་དྭགས་ཨ་མ་ང་དང་གནོད་པ་ཡིན་ནོག། གཉིས་པ་ཟེར་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རང་ནང་ངི་ནང་ཚང་ངི་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཕྲུ་གུ་ཨ་ཕ་ཨ་མ་གུན་ལའང་གནོད་པ་ཏེ་ནེ་འཇིགས་རི་ཡོང་ཅེས་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ཙ་པིག་ཞིག་ཀ་དར་མཛད་དེ་གཟབ་གཟབ་མཛད་དེ་རང་ངི་ཅེ་ཀབ་མཛད་དེ་ཏེ་བོ་མི་རྒྱལ་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་མེད་དེ་ནོག། རྒྱལ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ང་དང་ཏེ་ཀ་ཀ་དར་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་ཆ་རུག། སོང་པ་སང་ད་ཏེ་ནེ་དག་ས་ངའི་ད་བི་ཌི་ཡོ་ནང་ཏུས་མང་པོ་མ་ནེ་ན་ཏེ་ན་ཞུ་ཡིན་བསམ། ང་དང་ད་དབྱར་རི་ཏུས་པོ་སླེབས་ཀྱི་ཡིན་ནོག། ད་དབྱར་རི་ཏུས་ཟེར་ན་ང་དང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཊུ་རིསྚ་སི་སི་ཛན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ད་ཤུ་རུ་ཆ་ནོག། སོང་པ་སང་མར་དོང་ད་དག་ས་ཊུ་རིསྚ་གུན་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ད་ཡོང་ངིན་ཅིག་ནང་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ཏེ་བོ་ད་ངའི་ཞུ་བ་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ལེ། ཀ་ནེ་མེད་ཏེ་ཟུག་མཛད་དགོས་ཟེར་ཞུ་བ་མེད། ཞུ་བ་ཡིན། ད་སན་མ་སན་ད་ང་དང་རང་ཕྱག་ལ་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ད་ཏེ་ནེ་ཊུ་རིསྚ་གུན་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་དག་ས་ཡོང་ངིན་ཅིག་ནང་སྐྱིད་ལེ་ནོག། ད་ཐོ་རེ་ནང་ལམ་བེ་ཅིག་ན་མང་ང་སྐྱོད་ཅེས་ཡིན་ནོག། ད་ཏེ་གུན་ནེ་ཁྲོ་བ་ང་དང་གལ་ཏེ་སྐྱིད་ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ཏེ་ནད་པ་རིགས་ཅིག་ཉིས་ཤིག་བིང་སོང་ན་ཏེ་བོ་ཨི་ཀ་ལེབས་ཏེ་ང་དང་མི་མང་པོ་ཞིག་ནང་མཉམ་པོ་འབྲེལ་བ་འཐབ་པ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་རེས་ཊོ་རན་གུན་ནི་ནང་ཆ་ནོག། ཧོ་ཊེལ་ལ་འདུག་ག་ནོག། ད་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་དལ་དོ་མི་འདུག་ག་ནོག། དགོན་པ་མཇལ་ལ་ཆ་ནོག། སོང་པ་སང་ད་མིའུ་ཟི་ཡམ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚང་མ་མཇལ་ལ་ཆ་ནོག་པ། དེ་མི་ཡུད་རེ་ཡུད་ཚེ་མཉམ་དུ་འབྲེལ་བ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ནད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་སྒོ་ཧྲིད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ང་དང་དེ་ཙ་པིག་ཞིག་ད་ཧོ་ཊེལ་ཧྲུལ་མཁན་ཡོད་འགྲོ། གེ་སི་ཊ་ཧའུ་སི་ཡོད་འགྲོ། ད་ཧོ་ཊེལ་ཆེ་ཆུང་ན་ཏོ་པེ་ཚང་མ་ཧ་ལ་ལེ། ཡིན་ན་ཕིལ་ཧལ་ད་ཟླ་བ་མར་ཆི་ནང་ཨེ་པྲིལ་གཉིས་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་ཀ་དར་མཛད་དེ་ང་དང་མགྲོན་པོ་རིགས་ཡོད་ནའང་དེ་ཀུན་པོསཊ་པོན་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་ང་དང་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་པེ་ནེ་ཅོ་ཅེས་སི་ད་ཅིག་གི་བསམ་པ་ཡིན་ན་བཞག་སྟེ་ང་དང་ཡིན་ན་དགུན་ནས་དུས་ཡིན་ན་ཟླ་གཅིག་གཉིས་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་ཀོན་ཊྲོལ་མཛད་ན་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ཡིན་ན་ཟླ་གཅིག་གཉིས་སི་ང་དང་དེ་ཟ་ཅིག་ཅང་ཕ་རག་མི་ཆ་བ་ཧ་ལ་ལེ། ཡི་ག་ནས་ང་དང་དེ་ནས་ཅིག་གི་ནད་ཡམས་པོ་མེད་པའི་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནས་ཅིག་གི་ལག་མོ་སོང་ན། ནད་པོ་མེད་མཁན་ཆ་སྟེ་ལག་མོ་སོང་ན་ནི་ཡི་ག་ནས་ང་དང་ཡར་ཚེ་རེ་དེ་ནས་ཅིག་ནང་མོ་ནས་ཕ་ལ་ང་དང་དེ་ནས་ཅིག་གི་ད་བིས་ནེས་ཅོ་མཁན་ཀུན་ནི་མ་ནི་ཅོ་ཡིན་ཆ་ཅེས་ཟེར་བ། གལ་ཏེ་སྐྱིད་རང་ནད་པས་ཟིན་སོང་ན་དེ་ནས་བིས་ནེས་ཅོ་ཅེས་སང་ཅང་ཆ་ཅེས་སང་མ་ནོག་ག། དེའུ་ཐུགས་བསམ་སལ་ཏེ་ཡིན་ན་ཟླ་གཉིས་སི་དགུན་ནས་ཟླ་གཉིས་པོ་ཡ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་དང་ཁེ་ཕྱོགས་སུ་ནི་མོལ་ཅེས་ལ་ཡི་ནད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་གྲང་མོ་ན་མ་ནི་ཅིག་གི་མང་ང་རིག་འཕེལ་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་གི་སྤེ་ར་ཟེར་འདུག་ག། དྲོད་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ན་དེ་ནས་དྲོད་དེ་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ཡི་ནད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ཁོ་དེ་འབུ་ཚིགས་ཙོགས་པོ་དྲོད་དེ་ན་མ་ཤི་ཆ་ནོག་ཟེར་མཁན་མེད་མཁན་ཆ་ནོག་ཟེར་མཁན་ཁེ་ཕྱོགས་ཀུན་ནས་མོལ་ལ་མཛད་འདུག། ད་དབྱར་ལ་ད་དག་ས་ད་ལྡི་ལི་ཡ་ཚད་པ་སླེབས་ཅེས་ཡིན་ནོག་ག། སོང་པ་སང་ལྡི་ལི་ནས་དེ་ནས་ཅིག་གི་དེ་ཀུན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་ལེན་ཆ་ན་ང་དང་ཡི་གང་སླེབས་ཅེས་སང་མ་ནོག་ག། མར་སེང་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ནས་མགྲོན་པོ་ཀུན་སྟིང་མ་དེ་ནས་ཅིག་གི་ཡི་ཟླ་གཉིས་པོ་མར་ཆི་དང་ཨེ་པྲིལ་པོ་བུད་དེ་དེ་ནས་ཁོ་ལྡེ་མོ་བཅོས་ས་སྐྱོད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། དེའུ་ཐུགས་བསམ་རིག་ང་དང་སལ་ལ་མཛད་དེ་མི་ཚང་མས་ཡ་ལ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་དེ་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་དང་སི་ཀུལ་ཀུན་ནས་ནང་ཙ་པིག་ཞིག་ད་མ་ནི་རྒྱལ་ཁབ་གར་སོང་ས་མ་ནི་ཅིག་གི་སློབ་གྲྭ་ཚང་མ་དེ་ནས་སྒོ་བརྒྱབ་པ་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཅིག་གི་མ་ནང་རྟགས་ཆེན་མོ་མཛད་འདུག། དེ་ནད་པོ་ཁྱབ་སྤེལ་མི་ཆ་ཅེས་ད་ང་དང་ཚོར་ཅེས་ལ་ལ་དྭགས་ལའང་དེ་ནས་གཅིག་གཉིས་ཤིག་དེ་ནད་པོ་སླེབས་ཏེ་ཡོད་པའི་སྤེ་ར་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ཟེར་འདུག། ད་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་ལ་བདེན་མི་བདེན་ངས་ཅང་ཞུ་ཤེས་ས་མེད་དེ་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་ང་དང་གཟབ་གཟབ་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་དང་འགན་ཁུར་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་སློབ་གྲྭ་ཀུན་ནང་ཙ་པིག་ཞིག་བར་སེང་ཞིག་བོར་ར་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཅིག་ཡང་བར་སེང་ཟེར་བ་དང་ཡང་ཕྲུ་གུ་ནང་དེ་ག་ཡང་གར་སོང་ས་ཆ་ཆེན་ཅིག་ནང་མི་འདུག་ཅེས་ས་ལ་རང་ཁང་པའི་ནང་ཅོག་རེ་བཞུགས་པ་མཛད་ཅེས་ཡ་ལ་ལེ། དེ་ནས་ཅིག་གི་ད་གལ་ཏེ་མི་སུ་དང་སུ་ཐུག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་ལག་བཏང་ཅེས་སོགས་དེ་ནས་ཅིག་གི་ང་དང་ཁོག་ཟ་ནས་མི་ཀུན་ནས་མདུན་ལ་མི་ཁོག་ཅེས་ས་ལ་ལེ། དེ་ནས་དུས་རྒྱུན་ཞལ་ང་དང་ཁ་ལ་རས་དཀར་པོ་མཛད་དེ་བཞུགས་ཅེས། ལག་པ་ཀུན་ཡང་ནས་ཡང་འཁྲུ་ཅེས་ས་ལ། དག་ས་ང་དང་དེའུ་ནད་པོ་མི་རུག་ཟེར་ཤེས་མ་ནོག་པ། གལ་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་ན་ག་ཏོ་ང་དང་རང་གནོད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ག། སོང་པ་སང་ཙ་པིག་ཀ་དར་མཛད་དེ་ཧ་ལ་ལེ་ང་དང་སོང་པ་སང་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ནང་དེ་ན་དེ་ནས་ཅིག་གི་སི་ཀུལ་བོ་ཆུ་ཊི་གལ་ཏེ་གི་ཆ་ན་ག་ཏོ་དེ་ནས་ཅིག་ཡང་ཆུ་ཊི་འདུག་ཟེར་དེ་ན་མ་ནི་གར་སོང་ས་མ་ནི་ཁོ་རང་མི་བཞུགས་ཅེས་ས་ལ་ལེ། རང་ཀ་དར་མཛད་དེ་ཁང་པའི་ནང་བཞུགས་པ་མཛད་ཅེས། དེ་ནས་ད་འོ་དེ་ང་དང་མི་ཐུག་ཟ་ནས་ད་ལག་པ་བཏང་ཅེས་ས་ལ་ང་དང་ཤེག་ཧེན་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ད་དེ་མ་ནི་མི་སལ་ཅེས་ས་ལ། ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་བདེ་མོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཇུ་ལེ་ཟེར་ཏེ་ན་ང་དང་ཡི་ཟུག་མཛད་ད་ད་ལེ། དེ་ཟུག་ཤིག་གི་མ་ནི་མཛད་དེ་ཡ་ལེ་ཇུ་ཞུས་སང་འགྲིག་དེ་ནོག་པ་ལེ། ཕི་ལ་ལ་ཅིག་གི་ཕི་ཡ་སོང་པ་སང་ངས་དེ་ན་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ནས་ད་ང་དང་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བཤད་ན་དེ་ན་ཡིན་ནོག། ད་ང་དང་དེ་རང་རང་སོ་སོའི་ལས་ངན་པ་བསགས་པའི་འབྲས་བུ་ཟེར་ན་ཡིན་ནོག། ད་ང་དང་ས་མ་ནོག་པ། ང་དང་རང་ལས་ཞིག་ཅང་བསགས་ཟེར་མེད་བསམ་དེ་ལ། ང་དང་སྤྱི་མཐུན་གྱིས་བསགས་པའི་ལས་ངན་གྱི་འབྲས་བུ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། ང་དང་མི་ཚང་མས་བསགས་མཁན་ནི་འབྲས་བུ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེའི་མྱོང་ཅེས་སི་ལས་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་དེ་ཟུག་ཤིག་གི་ནད་ཡམས་ཙོགས། དེ་ནས་ཅིག་གི་འབྱུང་བཞི་འཁྲུག་ཆ་ཙོགས། ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་ཆུ་ལོག་ཡོང་བ་ཙོགས། ད་དེ་ནས་ཅིག་མེ་རྐྱེན་ཡོང་བ་ཙོགས། རླུང་འཚུབ་ཡོང་བ་ཙོགས། ད་དེ་ཀུན་སྤྱི་མཐུན་གྱི་ལས་ཀྱི་རྣམ་སྨིན་གྱི་བཞག་སྟེ་དེ་ཟུག་ཤིག་གི་ལས་ངན་ཅིག་ང་དང་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ང་དང་ད་ཅིག་གི་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བཤད་ན་དེ་ཟུག་ཤིག་ཡིན་ནོག། ད་ང་དང་ད་ཅིག་གི་གར་སོང་ས་ད་འཛམ་བུ་གླིང་གར་སོང་ས་ང་དང་ད་ཅིག་གི་ཆོས་ཕྱོགས་ཚང་མས་སྐུ་རིམ་མཛད་དེ་འཇིག་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། ད་རུང་ཡིན་ནའང་ང་དང་སྐུ་རིམ་པོ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། ཡང་ནས་ཡང་དེ་ནས་ཅིག་གི་སྒྲོལ་མ་སྟོན་ཅེས་སྔགས་སྟོན་ཅེས་གཟུངས་སྔགས་སྟོན་ཅེས་ལ་སོགས་པ་ལ་དེ་ཀུན་དེ་ནས་མ་ཆ་ད་མཛད་ཅེས་ཡིན་ནོག། ང་ཡང་ཡི་གང་དེ་ནས་ཅིག་གི་ཞག་དང་ད་ཅིག་གི་བཅོས་ཡིན་འཇིག་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། སྒྲོལ་མ་བསགས་ཡིན་འཇིག་ནང་དེ་ནས་སྒྲོལ་མའི་གཟུངས་སྔགས་ལ་སོགས་པའི་ད་ཅི་ནས་ཅིག་གི་ང་དང་སྟོན་ནས་འཇིག་ནང་ནད་ཡམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ནས་ཁོ་རང་མ་ནི་ཞི་ཅེས། དེ་ནས་ཅིག་གི་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ད་མ་ནི་མི་ཡོང་ཅེས་སི་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཅེས། གལ་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ཀུན་མགྱོགས་པ་སལ་ཅེས། ལ་དྭགས་གཅིག་པོ་མ་ཚད་མ་ནི་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་གང་པོའི་ནང་དེའི་ནད་པོ་མ་ནི་མགྱོགས་པ་ནང་མགྱོགས་པ་ཞི་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་བླ་མ་གུ་རུ་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་ལ་གསོལ་བ་བཏབ་པ། རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ལ་གསོལ་བ་བཏབ་པ་ལ་སོགས་པའི་སྒོ་ནས་ང་དང་ནད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་དེ་ནས་ཞི་ཅེས་སི་ང་དང་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཡིན། སོང་པ་སང་ད་ངས་ཡི་བི་ཌི་ཡོ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ད་རིང་མོ་སོང་སྟེ་ཡོད་འགྲོ་བསམ་འདུག། དེ་ནས་ད་ཡི་བི་ཌི་ཡོ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ད་ཅིག་གི་དེ་ལ་ད་ལའིཀ་ཝེག་བཟོས་ཏེ་ཡང་ཁ་ཅིག་གི་དེའི་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་ཁུར་ཏེ་ཅོ་རུག་པ་ཉན་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅང་དམིགས་ཡུལ་མེད། ཡོ་མེ་སེཇ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་དག་ས་ང་དང་ཅིག་གི་དེ་ས་ཅིག་གསུང་མཁན་ཅིག་མ་ནི་མ་བིང་པ་དེ་ནས་ཅིག་གི་མ་གཏོགས་ང་སང་མཁས་མཆོག་མང་པོ་ཞིག་བཞུགས་སེ་ཡོད་ཀྱང་ཁོང་ནས་ཙ་པིག་ཞིག་མོལ་ལ་མཛད་ན་ཅིག་ཧ་གོ་ཡོང་ཅེས་ལ་བདེ་མོ་སྐྱོད་ཅེས་འདུག་བསམ་སྟེ་ངས་དེ་བི་ཌི་ཡོ་ཅིག་བཅོས་པིན། དེའོ་ཅིག་གི་ཚང་མ་ཞུ་བ་ཡིན། ང་དང་རང་ལ་དྭགས་པ་དེ་ནས་ཅིག་གི་མི་ཚང་མ་ང་དང་མུས་ལིམ་ང་དང་བོ་ཊོ་ང་དང་ཚང་མ་ཡ་ལེ་ཞུ་བ་ཡིན། ཡོ་མེ་སེཇ་པོ་ཡི་བི་ཌི་ཡོ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ཙ་པིག་མང་ང་རིག་ངས་ཁྱབ་སྤེལ་ཆ་བཅུག་སེ་མི་ཀུན་ལ་ཧ་གོ་བཅུག་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཆེན་འདུག། དེ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཅིག་གི་ངའི་རེ་བ་ཡོད་ཚང་མ་ དེ་ནས་ཅིག་གི་ཐུགས་གཟབ་གཟབ་བཅོས་ཏེ་བཞུགས་ག་མཛད་དེ་བཞུགས་ས་མཛད། ཀ་དར་མཛད་དེ་ནང་བཞུགས་ས་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ།